Si madeng subscribe, subscribe dah. Rebbak like, comment, share, karena kami naing menghibur. Oke, jojo mo tuhu banta karina si nonton video en. Weh, kami nah weh tua-tua mengajari mercatur asa ibetoh kami. Tapi mula roh ke lako menantang mercatur misen mo. Kune pe talu kan. Jadi bagi mo dah ko ya. Ulang lupa ki like, ki komen. Baru i-subscribe. Mbara idah ko, dok ko mbara ya, imo subscribe. Klik, gratis ngi co. Mula da bagendari da hari den, mula da kita isi den. Oke. Kari main taruhen. Ya. Sekali game, tawain mo. Sedikit ke berani. Oh, dong ke pengen? Dong ke pengen. Itu ini. Laku gak kulit bari dong? Laku. Kali 30.000 sekilo kan. Diri merde jering mang bari li. Oe. Ya, ke. Iya. Sedikit lain. Sapelat dina boku ini kepeng mi. Nah. Boleh terbaik. Nah, pesan buka madem, Pep. Udah. Kayaknya terus, nah. Masa garot dah. Sida deh wasit dah. Kawan saya. Ya ulah pejidah poket pengten. I jam teh. Polisi, Tim. Iya, itu. Main mo. Kali lagi yang musim putar kita. Kulit kilo, kulit. Lego ari berakar kan. Salah kami liko dah begah. Oh. Tapi ke master nai pas i tengah nai satu lo kuda kian kuda besara. Idi ko. Betul ko bangku. Iya. Enggo tuhu ili. Enggo, oda. Oda ko menyesal. Oda menyesal, enggo sepas bagas ukur i, lagu kilakoken, enggo miai. Iya. Rontok. Sekejap deh, enggo. Lagi enggo talu ko endi. Talu ko deh. Anu. Jago oda mang ibetoh mara i dalam catur i, terus mang lagi. Sa pikiri kan? Oke, lo ada pikiri ti. Oke, sa ni betoh ki. Lo ada pikiri. Perlu kah taruh mendo e? Sabar he, sabar. Sabar he taruh. Mentar idi ko anu si simpel-simpel ni. Baik. Terus. Mbaku rasa ki. Oh, iya. Ko merlawak nola katemu. Mentar pe ius. Aku ni. Ke nola ya. Mentar idi ko. Sa, mentar pe idah. Mundur nola kiri. Iya, iya, iya. Oh, langsung nyerang. Tempat ini. Oh, dari ke dari sini. Nah. Kaina. I mentar. Iya. Kali mau kita yang angan-angan kemana ini? Wah, sengit ne. Mentar idi ko. Iya, siap sekalian kopi. Kopi mele. Jadi kena tau kali. Atau sekalian kecil mele. Kecil ngaloen. Bagi apa perlu kita ini? Ah, ntar terus boi ngo dua kali langkah kembali mati lah nen. Cuman kan saja tak tolongan menyerah kan. Wah, kau. Pala tokor kulit bari, nang isen dia 50 ya. Wah, berlipat-lipat dah tokor kulit bari. 30.000 ade sekilo dah, kali 100.000, 3 juta. Oh. Kira anak kecil alam, nan talu dah sah ni. Ya, asal ngo melangkah i tetep ke, ngeliai. Mo aku ne. Sempur sere. Mentar idi ko. Iya. Baik ini. Kade maksud ni? Hah? Oh, dah belok bagian tadi maksud, nan belok maksud ni. Ulang aku penjaga kendali. Nan keri. Ulang salah antong. Salah antong yang udah main kade. Olen. Bagi beraja mi pedalan mi jolo. Oh, aku 100 tahun en dali ya. Ih, kong lah. Ko dikit-dikit dai itu ke jagong. Oh. Lah ini. Lah itu ko di kulit ngo. Mana sangat-sangat ini dikit-dikit gerai nang buka ngan datong ya. Lagi mati. Nah, ko. Udah saya cari dah. Yo, weh. Nah, ini jadi ke pihak ise ke? Oh, oda lot. Oda lot. Iya kan masih. Nah, bagak mo bagi ya. Nah, bos ada kan kata idi ko, gak dasar. Ko dasar tu, te. Sipat ah. Duh. Situ naik salangkah mi tadi. Balik. Ya, jangan merbuka mak Ucok. Bain kin kade. Pelleng, tah pelleng bagi, tah merbuka lebih teh manis, roti-roti bain ke kade hi. Nah. Lot deng ngo ari nang isi kade hi. Iya. Mentar idi ko. Enggak le. Ya, engko. Iya. Nah, kan gak indai ti. Nah, kau le tokor tepung i. Cok, masa lo nan guguten buka-buka puasa en. Cok nah jan hen. Wah, em nang hubungen sekalian. Membuat. Sal pun. Betul. Betul. Ku dai na di komen mai. Buat.